सगला भैया जी, दादा दादी, नाना नानी ना के इंदर पटेल को राम राम। ने आज का वीडियो को नाम है घर की मुर्गी दाल बराबर। हमारा कने जो चीज रही, हम उकी कदर नी करा, अने जो दूसरा कने रही, दूसरा की थाली में हमारा हमेशा ज्यादा दिखे। दूसरा का बटवा में ज्यादा पैसा दिखे, दूसरा को छोरो अच्छो कमाऊ दिखे ने अपनो छोरो केतरो भी झिकतो होय, दन भर पानी फेरतो होय ने दो चार ढोर को दूध काढ़तो होय ने अपने सगलो ज केनो मानतो होय, फिर भी हमारो छोरो कम अच्छो लागे ने जो दूसरा को छोरो आई ने हमारा कने चिकनी चोपड़ी बात करी जाए ने उका माई बाप के पूछे ज नी, कई कमावा धमावा कई नी, खाली हमा कने आइन ही ही करी जाए तो हमारा अच्छो लागे वो दूसरा को छोरो, अने हमारा छोरो अच्छो नी लागे, भले वो श्रवण कुमार होय। हमारी बहू जो घर की बहू रही कि नी, वा तमारा भले 5 बजे रात की उठिन घर का बारा सोरा काढ़े, तमा सरू चाय बनाए, तमा सरू पोया बनाए और रोटी ताजी करीन तमार देन वा बासी खाए, शाक बचे तो खाए, नी तो मिर्चा से खाई ले बापड़ी। सवेर से सांझ तक अपना लत्ता धोवे, तीन बार घर का बर्तन मांजे, तीन बार घर को बारो काढ़े ने ढोर ढंकर से लगन खेती बाड़ी तक सगला काम काज में हाथ बटावे, लेकिन हमारा मन का वा बहू नी भावे। अन दूसरा की बहू अब अपना कई मालूम कि कसी वा उका घर में, पर हमार वा अच्छी लागे न, चोटी पट्टा करीन फिरे, अन वा आवे तो उका कन से खुशबू आवे। अरे ता दादा, थारी बहू थारा घर को काम करी री है जी, तो उन्ना चक्कर में बापड़ी को फुर्सत नी है। अन थारा छोरा ने उका लेनु कई दियो नी, कई पाउडर क्रीम तो वा नी लगई री। थार तो या घणी अच्छी बात है कि वा कई नी करी री है, जो करी री वा तो देखा, उका आदमी की आधी कमाई तो वा ना क्रीम पाउडर में उड़ाई दे, तो तू उकी कदर करी री न, ये जो था पग चपदी री बापड़ी, इके तू पूछी ज नी री कि बेटा थारा कई हाल चाल है, इका लिए कही कि घर की मुर्गी दाल बराबर। श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर शोरूम। आदरणीय ग्राहक बंधुओं, हमारे यहाँ इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर का सभी सामान, जिसमें मोबाइल फोन्स, एलईडी टीवी, फ्रिज, कूलर, वॉशिंग मशीन, सिलाई मशीन, आटा चक्की, गीजर, मिक्सर, पंखे, सोफा सेट, सागवान के सोफा सेट, पलंग, दीवान, अलमारियां, गद्दे, ड्रेसिंग एवं वैवाहिक सेट और भी बहुत कुछ, सब कुछ एक ही जगह पर वाजिब दाम में उपलब्ध है। श्री गणेश प्लाजा इलेक्ट्रॉनिक्स एवं फर्नीचर का भव्य शोरूम, बाईपास चौराहा, छिपरा। मित्रों, हमारे यहाँ आईडीएफसी फर्स्ट बैंक द्वारा सभी इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट पर फाइनेंस सुविधा मौजूद है, तो आइए और सेवा का लाभ लीजिए और हमें सेवा का मौका जरूर दीजिए। इंदर पटेल द्वारा आपका हार्दिक स्वागत और वंदन अभिनंदन है।